Nang diakon sa en sak lia ra be. Kau ma ka lua. Ira je khoi la sita de. Liang khoi na de din kum na de. Rai boga i Tingwang tu di thone. Nia boga especially aliu gu Bishnuprikam gu pastor, deacon maidung, agu leaders maidung tu i thone ti din khai ye. Palamra i 2012 gasu changam kam tad mibo tiu ramkeng lam i tad khaijiu, this year June ga i wanglan boi aram ga, means like, Bishnuprikam ga i wanglan boi. Chiudi i wadi kamsi mak jabam tadi, paliu niu malum na je tiu, atu ku hai wa i di tiu i di sui hai ne. Chalad di si mak, chiudi i tiu khai zu lujiu, i maning lan ne, tiu bola chalad si mak di se, mai niu pao bu tingga, i pao khai, pao kak ngam lak sai, chara ming mai kum. Tiu aruna tiu maning hai, chiudi as, wa mak ge Tingwang bamme, tiu i malum khai ye. I aring tingga, tiu changam kam tad lu, tiu, mai di leng hai kumbo kam khai mak ge. I niu changam wilam kam bam ma sera, like, hospitality ga kam bamme. Chiudi Tingwang tien tien bo, tiu sera agu first time in my life. Preaching khai ne tad bo, in the first time, you know. Chiudi thainai, i niu asun wibo de lo, tiu sera, i din khai mak ma, tiu bai, chiudi wilam khang tang lo, aliu church gasu di, aliu pastor, like deacon, di, personally, i thanks kam ma, tiu maning bai, chiudi, mathiu niu tiu thanks din bam mu jeng niu, i di, as, ga si mak bum di chap khai lan ne, tiu i chap so de. Hai kumbo stage ga i khat di chap di chap tai tiu khai mak khai e. I, chiudi, like, thank you, Zomi. In the days to come gadi, niliu niu pageng lam sera i tak khai lan ne, chiubo i pao khai ye. Chiubora aki gu family gu dinkhang sera, mari haise thengjiu mirabo-e. Chiudi apui haise chami pui khat de padi. Apiu hai 1997 gasu ha mibo-e. Chiu apui niu kami pui thiu khang lung khang boga, panah dung tu chiu makot khang lung khang boga, i di kating thubo ina. Akina haise khang madai bam khai, ahang ga bam pui se mi tang mi ne se, padi Tingwang niu lungsa khaijiu pakina di evangelist gu changam kamjiu bamme. Chiu akina khang nia ra tu hai di family tu support kambo gu chiu changam kamjiu phijiu bamme wilam Mumbai lam. Akina napiu hai pa pamik ngao makge. Chiudi Tingwang niu lungsa khaijiu pa hai pagu talent kengjiu bamme. Chalui thiu di aram maidung na si bamme. Chalui thiubo gadi, chiu maksai instrument ga bidi pa hai kam wi si kamjiu aliu tu aliu kikhut maidung chiu paniu phungben khaibo. Chiu phungben khai bamde. Chiu maning khaibo tingga iniu saki ga wanglan chiu aki family worship every night. Kamsi di kamsi makdi apui niu jiu khaijiu aliu family every worship bam tan tan every day. Chiu bambo ga, like, akina piu se wangsaira aki ning maidung. Donwi colony chiu-e aki ning se, haise aliu gu leader de haise. Chiu aki ning ga bam maidung, apao maidung, anai maidung, aki ning ga bam maidung paliu niu akina piu se wangsai paliu niu thon ne. Sira di chiulo chiusira paniu aki ga kisu guitar pon paliu niu pana chalui thiujiu bambo se, kining haise kamlum khai-e chiujiu paliu niu thon tan tan ne. Siniu aliu di as kining mai di chiu rim rim bam sarai wi makge chiujiu aliu apui aliu dung di hymnal book thiu si mak bam di thiu si sibo se thiulan, thiulan, thiulan jiu aliu dung chiu thiu bambo-e. Chiu ira chalad di de, dinlan ralad di sita ne. Din bi theng bi theng bi da la gu. Dinkhai side chiu je khon se si maksai dao lakge chiu aliu wilam su tapa ga chiu gasu halam kumbo katang aliu manager na di chiu maksai Miss Pui na di chiu paliu niu di din, din, din bamde. Chiu, i di chamai niu paliu niu na din na nang wi paliu niu din bam se nang si ma si maklo chiu message kumbo wakha kha pi bam di, i se, agu riang se chiu phui ga. Speaker di se chiu phui ga. Chiu, delo, degu topic ga din bamlo chiu se i di catch kamra, catch kamra, chiu try kamra, try kam bamme i di. Se, every evening service chiu maksai niu dinkhang nibo ga point khat khat ra di lutao khaibo di bambo-e. Se, i di asuang habo-e, i wadi je khon khat di si tai di ma, akamai di jemai di hai. Chiudi thaini meng wang khaibo i aronna maning khaibo tingga, mainiu din bam se point point na ra gen ta pad de chiu i du realize kamme. Saki ga ronna chiu bam bam mi saira, wadi silakde. Chiu ramkeng lam chiu naliuniu agu pastor, agu deacon maidung naliuniu atu mazang tad khaijiu i hai, thainai agu life ga first time preaching tadbo, haibo namga maidung ra, kadidibo maksai taklak-e, chiu maksai kasiambo sira taklak-e, chiu bammai di sui-e, chiudi aleng ra, khat bidi, nia bidi, haikumbo damlu taobo haise, i di aleng hiuna, i di phiu bambo-e, chiubo aleng, i di, like, freshly, i di kam bambo-e haise. Sijeng su, once again, thank you all my leaders. Khatdi haiga nam maidung machiu tudi naliu tudi thonne, naliu di ja, i naliuniu paokak gu tingga, iniu dinmuina dinkhai ma, naliu tu paokhai ma mui-e, chiumuina chiulo, sangmuina sanglo, chiudi i din si makbo jengniu, nui rim rim lung khai ta mibo-e, chiudi naliu phuikhai tingga, hainara, wajai thiu-e no, chiu bamdi sui-e, chiudi naliu atu kuak khailo. Next time chance bamlanjiu, naliu ga, chiu maksai, haiga wang khanglanbo khat khattu adaobo wan bam saira, jemai khuan, jemai kua, i di simuina sini wang. Chiudi khai-e. Chiu saira, thank you de. As, chiu si ta de. Next time also chiu lan de. Sir, di ko mai Hindi liu kha kam kha.